Nenok ajak den Yisu temeim salem lemsateper. Tanü ni asenok den lai tokong ka zünger, iba nungjagi Tsüngrem o tatsüka asenok den lemsatepner. Ni asenok den Laishiba yamai azünger, Anitet tapu 4 tokong 1 nungi 2. Idangji Mosai Kibuba dang langzü, saka nüburtemi kü dak mamangi Kibuba ne dangi jungkai madok ta shira koda, Kibubai pa dang asüngdang, ne ket nung alibaji kechi? Pai langzü, mechi ka. Tanaben ni tokong 2 azünger, Kibubai Mosa dang asüngdang, ne ket nung alibaji kechi? Aser pai langzü, mechi ka. Asenoki Laishiba tang azüngba lai tokongtemji pushiyonga maodang, aser iba nungi rasa maodang, kodang asenoki Anitet tapu 3 aser tokong 4-ji kodang züngdangdir, kanga dang jangratemtsü, Tsüngrem aser Mosa tena tsüngda nung o jembitepba, aser tena tsüngda nung argument, debate asüba asenoki angutsü. Kechiba Mosai Israel nunger anitettsü asoshi Egypt-i kanga dang moon liasü, kanga dang memulungi liasü. Saka Tsüngremi Egypt lima nungi Israel nunger anitettsü asoshi Mosa shimteta toker liasü. Anungji kodang Anitet tapu 3 tokong 10 nungi 11-ji kodang züngdangdir, Tsüngremi Mosa dang ashi, tang arung, kü nübur Egypt lima nungi anitettsü asoshi ni na yokdi ta ashi. Mosai langzü, Pharaoh dangi oar Egypt nunger Israel chirtem anitettsü ni shiba? Ni shiba? Tsüngremi langzü, ni na den alitsü. Ni na den alitsü. I will be with you. Ano Anitet tapu 3 tokong 13 nungi 14 kodang züngdangdir, Mosai yamai langzü, tatishitsü agi, ni ao nunga, nenok tsürabur Tsüngremi ni yok ta ashidang, parnoki süra na yoksangji shiba ta asüngdangdang, ni kechi koda ashitsü? Tsüngremi Mosa dang ashi, ni ji ni lir ta shiang. Nenok tsürabur Abraham, Isaac aser Jakob Tsüngremi ni yok ta parnok dang shiang ta asü. Anitet tapu 4 tokong 1 nungi 2 kodang asenoki züngdangdir, idangji Mosai langzüba tang azüngba lai to, saka nüburi kü dak mamangi Kibuba ne dangi jungkai madok ta shira koda, idangji Tsüngremi langzü, Mosa, ne ket nung alibaji kechi? Aser iba sülen tatalokba aina ka asenoki angutsü. Tsüngremi Mosa dang, ne ket nung alibaji kechi ta asüdang, kü ket nung ajok ka lir ta kodang Mosai langzü, Tsüngremi pa dang ashi, iba ajokji ali nung tsükdakjang. Aser Mosai kodang tsükdaktsü, iba jagi per aküm. Aser iba perji nai shia arung, tepela nungji bener arung ta kodang ashi, idangji Mosai shia aru nung kasa ajok ka aküm. Aser Tsüngremi Mosa dang ashi, iba ajok jagi ni sayadi ya mapa tulu inyaktsü aser ni na den tena alitsü ta Tsüngremi Mosa dang ashiba asenoki angur. Asenoki ano taliraji ma angatettsü asoshi, Anitet tapu 4 tokong 10 nungi 12-ji kodang züngdangdir, Mosa tang tashi nunga, iba tashi nungjia, Tsüngremi iba ajok jagi mapa tulu inyakaka, pa maotsü asoshi, pa indang tashi maittem dang Tsüngrem dang bener aruba asenoki yangi angutsü. Mosai ashi, O Tsüngrem, ni junga mejembiteter, nibo tiyok. Ni o jembitsü sempet mali, ni temeli mekeki, ni temeli tatsük, ni o jembitsü kadak sempet mali, anungji ni tiyok ta Tsüngrem dang Mosai ashiba asenoki iba lai tokong nungji angutsü. Saka Tsüngremi ashi, ni na yaritsü, na o jembitsü ni yaritsü. Aser Tsüngremi Mosa dang ashi, nisung bang shibai yanglu, shibai temeli tsükdaktsür, shibai tenarong jadaktsür, shibai tenük pokdaktsür, shibai nükpoker nem ngudaktsür. Aji ni masü no, anungji tang oang, na o jembitsü ni yaritsü, nai kechi jembitsü ni ne dang sayutsü ta Tsüngremi Mosa dang ashi. Ano asenoki Anitet tapu 4 tokong 13 nungi 16-ji kodang züngdangdir, Mosai ashi, O Tsüngrem, O Kibuba, ni masü tangar ka yokang. Please send someone. Kar yokang, ni masü. Aser idang ya Tsüngrem kanga dang jashi, kanga dang mapelai aküm, Tsüngrem kanga dang ain adok. Saka Tsüngrem ano tebilemba ka liasü. Tsüngremi tena tsüngda nung solution ka bena aru, aser ibaji Tsüngremi yamai ashi, Süra bangla, neti Aron koda? Nai mejembitetra bangla, neti Aroni na indang nung jembitsü do. Anungji pa dangi oar, pa den jembiang. Aser ni koda jembitsü, nena prong yaritsü, kechi inyaktsü ni nena dang ashitsü ta Tsüngremi Mosa dang ashiba asenoki angur. Temeim atianutem, temeim metemsürtem, asenoki yabo tila ka danga, yabo ordinary ka danga ta ser asenoki ibaji sendoka meyutsütsüla. Kechiba süra bangla Tsüngremi ordinary ka, tila ka nungi, mesüra bangla kecha masüba ka nungi, extraordinary ka kümdaktsütsü pa dak tashi lir. Kechiyong Tsüngrem pa sentong ataloktsü asoshi, Tsüngremer sentong accomplish asütsü asoshi, Tsüngremi ordinary ka jagi extraordinary kümdaktsür. Asenoki tila ka jia, yabo kecha masütsü, ya kibo kecha masütsü ta süba tila ka jia asenoki ignore masütsüla, asenoki iba ya odang metoktsütsüla, odang mesendoktsüla. Kechiba süra bangla tila kaji Tsüngrem asoshibo kanga dang tulu lir. Tila ka nungi Tsüngremi tulu kümdaktsütsübaji koka lir. Hallelujah. Tsüngremi iba ya bendenloktsür. Tila ka dang saka ibaji Tsüngremi kechisarena inyaktettsüsa Tsüngremi ibaji bendenloktsür. Ano, asenoki angatettsü akok, ordinary nisung kanga dang shima shi nisung ka, to tazüngba tulu maka, rongsen tulu maka, alima nung jenjang tulu maka, mesüra bangla pa metetbaji kanga dang tila ka dang, pa dak sempet tajung tulu aika mali, kena tentsü sempet tulu mali, ola tajung masü, o jembitsü sempet maket, mesüra bangla aso ojina maka, sorubang rua majung, mesüra bangla kecha agi mata mapensa ama, saka sempet tila kabo, ne dak, pa dak, aser ka dak, asenok ajak dak, iba sempet ya lir. Anungji asenoki item ya tila ka dangar ta ser asenoki ibaji mesendoktsüla. Kechiyong Tsüngremi kanga dang ordinary nisungtemji Tsüngremi tulu kümdaktsütsü koka lir. Temeim asen amangba purtem, Yisu dak amangba purtem, Sayusingir tapu 9 tukong 10 nung, ne teket agi inyaktsü kechisa angur, itemji yaktadang inyaka tokang. Nai inyakteta mapa, ne teka agi inyaktettsüla mapa kechisa lir, itemji nai anenga teyu, itemji nai yaktadang inyaka tokang ta shia lir. Mezüngbuba nung, ni asenok dang ya shiner. Ne ket nung akaba, ne dak aliba sempetji, ne ket nung aliba osettsüset tila kaji, rongsen tila kaji, ibaji alimai mezüngshiba ka asütsü akok. Maybe what you have is insignificant. Na akabaji tongtibang ka masütsü akok. Asenoki Obendanger tapu 15, tukong 14 nungi 15-ji kodang züngdangdir, yangi asenok asoshi lesson tuluka shia angutsü. Aser iba lessonji kechi ta süra bangla, Samson pa ya rarar nisung ka masü. Pa ya army, sepai rarar ka masü. Anungji pa teket nung kecha mali asü. Pa sepai training a mao. Pai raratsü metet liasü. Aser pa ket nung hatir kecha maka saka kenü anogo Philistia nungertemi, sepaitemi, pa meküpang. Aser ibaji, Philistia nunger nisung aina ka, merichang kati pa meküpang adok. Aser item Philistia nunger sepaitem teket nung, jung liasü, nok liasü, nü liasü. Saka Samson teket nung kecha mali asü. Aser item Philistia nungertem yabo raratsü nung mongyimtem. Kanga dang training tajung agir, ra metetba raratsü, koda raratsü, koma raratsü, parnoki meteta lir. Iba jang masü parnok nung hatir tajung ajak bena liasü, aser teka nung kecha mali teka tazüng Samson nisung merichang kati meküpang adok. Aser pa anema rara. Aser Samson teka nung kecha mali anungji pai raratsü asoshi pai repranga, tezü tezülen pa meketa reprang nung, kato indang tekümret ka, ibaji pai angu. Kato indang tekümret ka pai aji shia aru. Aser hatir tsüngdang, nok nü jung tsüngdang, iba kato tekümret kaji kecha süja masü. Saka pai iba tekümret ka bena arur Kibuba nem agütsü. Yisu nem pai agütsü, Tsüngrem nem pai bendang agütsü, aser iba kato tekümret amer pai rara meso. Aser pai nisung sepai merichang ka iba anogo nung tepsetba asenoki laishiba nungji tejangja angutsü. Mojingi na mulungjang nung ashitsü akok, na ket nung aliba sempetji, na ket nung na dak aliba quality dak kechisa lir. Item shisatsüji kanga dang insignificant, na degree akabaji tazüngla do, na degree kecha maka do, na ken shioshi ka masü do, aji insignificant. Na dak aliba sempet tila kaji ibaji insignificant. Na kecha mesütettsü. Tsüngrem asoshia, tangar asoshia, alima asoshia, yimden asoshia, arogo asoshia, kecha mesütettsü ta temeneni, na mulungjang nung peti iba o jagi na den jembir. Atangji, na tashi kecha agidang na inyaktsü merangra, na ket nung alibaji insignificant asütsü. Na tashi kecha agi, Tsüngrem tashi mali. Na kecha tashi agi nai raratsü, mojing den raratsü merangra bangla, ibaji kecha masüba ka küma adoktsü, insignificant asütsü. Kodang Samsoni iba kato tekümret ka benaru, pa tashi kecha agi pai merara, saka pai aji Yisu nem, Tsüngrem nem pai bendanga agütsü. Anungji temeim metemertem, temeim atianutem, ne teka nung kechi lir? Tila ka dang saka, alimai na dang aliba sempet kaji mechangjar. Parnoki na dang aliba sempetji mangur. Oda kato tekümret ka ali nung mereptoka aliba ama kecha masüba jana rejaka amai dang asütsü akok, saka nai ibaji Yisu nem agüjang. Nai kodang Tsüngrem nem agütsüdir, iba jagi miracle, sayatenya mapa tulu inyaktsü koka lir. Na shisatsü agi Bible züngaka mangateter. Aiba na zünger saka laishiba mangateter, merateteter. Saka nai azüngbaji Yisu nem agüjang. Tsüngremi iba nai kechi azünger iba nung jagi na nem tangatetba agütsütsü. Nai sarasademer saka telangzüba maka, telangzüba kecha mangur ama nai bilemer. Temelenshiba kecha maka ama bilemer. Saka nai, na sarasademba ola tila kaji, na asoshi, ner kibong asoshi, tangar asoshi, nisung kar atema sarasademtsübaji, nai ibaji Kibuba nem, iba olaji yokang. Tsüngremi item ajak nungi mapa tulu inyaktsü. Na ket nung akabaji, kato tekümret takong ka ama, kecha masüba ka ama dang alitsü akok saka, nai kodang Tsüngrem nem na sempet aser na metetba, na akaba tila kaji kodang Tsüngrem nem agütsüdir, Tsüngremi iba jagi temenen jenti tepsettsü. Hallelujah. Iba jagi Tsüngrem mapa tulu inyaktsü. Iba jagi sayatenya miracle mapa tesüngmangtsü inyaktsü. Tsüngrem nem agüjang. Tanabuba nung, tanabuba nung, na akabaji teperi masütsü akok. Asen akabaji teperi masütsü akok. What we have, what you have is not enough. Ibaji teperi masütsü akok. Na temaka, tangar temaka, teperibo masütsü akok. Nisung kari bilemer, kari bilemer yamai he. Ni tashi mali, ni resource kecha maka, ni sünutsü lenmang kecha maka, ano kari ashitsü, ni mapa tajung inyaktsü, Tsüngrem mapa tajung inyaktsü, ni bilemer saka mapang mali. I don't have enough energy, enough money, enough resources, enough time. Ni itemji mali, peria maka ta nai ashitsü akok. Ni ajakbo apensa maka, Tsüngrem mapa inyakner, tangar yariner, mapa tajung karbo inyakner, saka ni peria maka ta ashitsü akok. Saka yangi, 1 Chubatem tapu 17 tukong 12 nungi 13-ji kodang züngdir. 1 Chubatem 17 tukong 12 aser 13-ji kodang züngdir, asenoki yangi tatishitsü tajung ka angutsü. Amitsür aser lar jabaso. Ayawara mapang nung, tapu dak maka, temeshi dak maka, meshi metsü dak maka, ayangyao dak maka, kanga dang shisa pulu tulu nung tena aliba mapang ka nung, Tsüngrem ayingkar Elija mapang küm 3 ayawara tulu aru. Aser iba mapang nung, ozüi Elija longpok nung mesüba asenoki otsü nungji angur. Ayongtsü ajunger rosüba tok, alima ajunga konga tok küm 3 ayawara mapang nung. Anungji kodang ayongji rosüba aküm, Elijai Zarephath yimti jagi aru. Aser iba amitsülar kidang yagi ayaketa atu, ta laishiba nungji shia angutsü. Aser Elijai iba amitsüla dang ashi, yimli bilema, ni ajemtsü tzü tera bener arung. Aser chi tekabu ka ni asoshi bener arung, ta kodang iba amitsüla dang mepishi. Amitsüla yagi yamai langzü, kü ket nung amtsük kata mali. Saka jangpong nung jang tekabu ka dang lir. Aser pongdang nung tutsü tera ka dang lir. Aser ajiang, aji chir, kü chir kena asütsü atema ni süng bendener, ta laishiba nungji lai iba Tsüngrem ayingker Elija dang langzüba asenoki angur. La ket nung akabaji parnok asem atema teperi masü liasü. Tena kecha atema ken achitsü dang liasü. Tangar nem agütsüba, tangar nem aputsüba, tangar nem lemsatsüba atema jibo kanga dang tamakoktsü jenjang ka nung liasü. Saka Elijai, tamasa kü nem amtsük tilaka yanglua bener arujang, iba sülen na aser ne chir asoshi yangluang, ta kodang ashi. Tukong 15 nungji, lai Elijai ashiba ama inyak. Lai Elijai ashiba ama inyak nungji, aser Elija aser lar kibong anogo shia chia ajemtsüsa tamang tilaka yur, la akabaji parnok asem teperi mesüaka, Tsüngrem nisungi ashiba, Tsüngrem ayingkeri ashibaji tashi anga amanga inyak nungji, o, iba anogo nungji, tena achitsüba jang tera aser tutsü tera aliba jagi, tepar asem chira, ano iba amitsülar jangpong nung jang kodanga arema malu, aser par tutsü pongdang nung kodanga dang tutsü arema maluba asenoki laishiba nungji angur. Tukong 16 nung, Elija ashiba ama jangpong aser tutsü pongdang kodanga tazüng maküm. Hallelujah. Temeim atianutem, na ket nung kechi ali, aji na asoshi dang teyu. Kechi rongsensa, koba chiyongtsüsa, Kibubai na nem aser ner nem moatsür, asenok nem moatsür, itemji makamai tertem aser tangar den lemsateptsü asoshi lir. Iba amitsürla nungi asenoki lesson tulu angazüker aser angateter. La akaba ajungaji Tsüngrem nisung den, Tsüngremer tenyar den lemsatep nung, Tsüngremi par kibong nung, tutsü pongdang nung, kodanga tutsü merusüpdaktsüba, par jangpong nung, kodanga dang jang arema muludaktsüba asenoki laishiba nungji angur. Tasembuba nung, ano ni yamai shiner, na ket nung Tsüngremi kechi agütsü, iba jagi tangari menütsütsü akok. Na ket nung akaba, na metetba, na ashiba, aser Tsüngremi na nem moatsüba physical structure, na sürupangru, na asüajen, item ajakji, ashiko kar asoshibo, temenütsü mapa ka asütsü akok, menetong ka asütsü akok, tangari na menütsütsü akok, saka kecha masü, ibaji Tsüngrem nem agüjang. 1 Samuel tapu 17 tukong 42 nung, asenoki otsü ka angutsü. Philistine nunger giant-i anir, Goliath-i anir, Israel nunger den raratsü asoshi tongpang tulu ayongzük. Aser kodang iba tongpang chazük, Israel nungeri Philistine nunger anema raratsü asoshi shinga maliasü. Saka parnok rongnung Israel nunger asangur jano ka, tebur jano ka, tenüng agi David ta aser pai iba giant den, aser iba Goliath den raratsü asoshi pai nokdak. Aser pa ket nung, asangur jano ka ket nung, kecha maliasü. Tukong 43 nung, 1 Samuel tapu 17 tukong 43 nung, yamai Goliath-i pa dang ayimoktsü, na kü dangi mechi achok ka amer, mechi ka amer, kü den raratsü aruba na, ta menütsü tenzük. Ni azü na, ta menütsü tenzük. Tesüngmangtsü atala, David ya sanüker ka asünung, pa teka nung akaba lijak ka liasü, aser pa teka nung achok ka amer liasü, pa ket nung jung raraba nokoni maliasü. Anungji pai ibaji bener aru. Aser iba yongji Goliath-i pa menütsü. Tukong 44 nung, kü dangi arung, aser ni na shi anüng ozü nem, arem ozü nem, ni shisar chidaktsüdi, ta kodang Goliath-i ashi. Tukong 45 nung David-i, iba asangur David-i yamai ashi, na kü dangi nok, ni jung bener arung, saka ni nai sensatsüba Tsüngrem tenüng nung arur ta ayimoktsü. Temeim asen Khrista dak amangba purtem. Kodang David-i nai sensatsüba Tsüngrem tenüng nung ni arur ta aser, iba lijak jagi kaloktsü aser lung tilaka agi iba asüajen tulu Goliath tetsübutsü rara nisungji ken yongidang laodaktsüa koka tok. Tangari na menütsütsü akok, na ashiba, na akaba, na metetba, na sürupangru, na asüajen, na sentsü, item ajak jagi tangari na menütsütsü akok, saka nai koba mapa nung kechi inyakdir, Tsüngrem tenüng nung nai noktakang, Tsüngrem tenüng nung nai inyakang, sürabangla temenen mojing tuluji nai maksüdaktsütsü. Hallelujah. Tangari na menütsütsü akok, saka Tsüngrem tenüng nung nai inyakang. Nai Tsüngrem tenüng nung inyakra bangla tamakoktsü ajakji takoktsü asütsü. Hallelujah. Na education maka, na degree maka, saka nai Yisu nem na metetba shisatsü tilakaji nai Tsüngrem nem bendanga agüjang, Tsüngremi na asoshi, Tsüngremi na ajungkettsü, Tsüngremi na asoshi mapa inyaktsü, Tsüngrem nem agüjang. Ni takar kibong ka nungi masü, ni tashi temetet kibong ka nungi masü, ni kechi metet, ni kecha memetet, ta nai bilema litsü akok, saka na akaba, na metetba tilakaji nai kodang Kibuba nem agütsüdir, aser item ajakji Yisu tenüng nung, Tsüngrem tenüng nung inyakra bangla, Tsüngremi na jadang aliba temenen tulu ajungaji, tamakoktsü ajungaji, takoktsü kümdaktsütsü ta Tsüngremi yangi iba otsü ajanga asenok dang tangatetba agütsür. Tatem nung ni asenok dang ya shiner, Tsüngremi Mosa dang, Mosa, na kechi maka ta masüngdang, na kechi agisa meperi ta masüngdang, Mosa, na kechisa nüngdaker ta masüngdang, saka Tsüngremi Mosa dang, na ket nung kechi lir ta dang asüngdang. Tsüngremi Mosa dang na kechi maka, na kechisa meperi ta asünungbo, Mosai ni aji maka, aji-a maka, aji-a maka, makabaji aika dang Mosai ashitsüba liasü. Saka makabaji Tsüngremi meteta lir, temeim amangba purtem, temeim atianutem, tanü na makabaji Tsüngremi meteta lir. Na meperibaji Tsüngremi meteta lir. Na matongbaji Tsüngremi meteta lir. Na sensaker ta Tsüngremi meteta lir. Na tashi temetet maka ta Tsüngremi meteta lir. Na rongsen maka ta Kibubai meteta lir. Anungji Tsüngremi na makaba indang masüngdanger. Saka Tsüngremi na dang na kechi aka, na ket nung kechi lir ta tanü iba ya na dang asüngdanger. Sanüker ka dang asünung, Mosa taküm pa ket nung ajok, mashi mashi ajok ka, san mishitsüba, pa ket nung ajok tamajung ka liasü, tekirak ka liasü. Asanga ibaji Tsüngrem nem kodang pai ajungketa agütsü, iba jagi sayatenya mapa tulu inyakba asenoki Laishiba nung angur. Laishibaji kodang, anidi tapuji kodang züngdang yonga odang dir, iba ajok jagi lung nung parnok tzü maka, tzüraki ta süra lidang, lung nung iba jagi azük nung, iba jagi parnok ajemtsü tzü putaktsüba asenoki angur. Ayong temerem tzüyim ajanga aotsüba, Egypt nungeri parnok arishir, aser iba ajok makanger. Ayong nung jezükoktsü nung, ayong ana küma takong nung parnok jaja aoba asenoki angur. Iba ajok yagi tesüngmangtsü miracle ainaka, sayatenya jenti inyakba asenoki angur. Tanü Kibubai, na ket nung akabaji kechi ta asüngdanger. Ni na nem bendenloktsüdi. Na akabaji nai dang kü nem agütsüra bangla, ni iba jagi sayatenya mapa tulu inyaktsü. Na tashi temetet makaba indang nai bilema teli. Na ket nung akabaji kechi? Na rongsen makaba indang bilema teli. Saka na kechi aka, tila ka dang akang, anogoshia nai Tsüngrem mapa ka inyaktettsü asoshi, Tsüngremi na dang, na ket nung kechi lir ta tanü asüngdanger. Na ket nung aliba kechi lir, ibaji nai identify sang, nai ibaji bushiteta yuang, aser Tsüngrem nem ibaji anogoshia, nai ibaji ajungketang, aser Kibuba nem agüjang. Aser Tsüngremi na taküm Mosa amshiba ama, Kibubai na taküm amshitsü, aser nai anogoshia, nai Tsüngrem mapa tila kabo inyaktettsü, aser ibaji ajanga nübur ainaka temoatsü angutsü. Temeim atianutem, tanü ni asenok ajak dang yamai asüngdangner. Tsüngrem mapa inyaktsü asoshi, na ket nung kechi lir? Kibubai na makaba meteta lir. Na meperiba, matoksaba Kibubai meteta lir. Saka Tsüngremi na nungi akinebaji, tang, tanü, na ket nung kechi lir? Iba jagi Tsüngrem mapa tulu inyaktsü asoshi, Tsüngremi tanü na dang asüngdanger, na ket nung alibaji kechi, na teka nung alibaji kechi? Tsüngremi asenok ajak moajang. Amen.